Shvngbe svng pà mvrá shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng ma, dèní nø cv̀nshé we lvbán pvngà nì wa we Good Friday wa we angní íe. Kangpe Yesu nø yarvgaq svng mungkvt vsvng rì svng chutcháng lv́ng dvpvt wulgáng mv́ldv̀m yv̀ng ya lvbán pvngà nì cv̀nshé we pvngà nì dòng taq gønshaq dvbǿmshì we lòng svng nøngmaq dvkvt rá dvdvm nø pvlacè nònggùn lúshì we angní gø íe. Inìnø dèní rødø we gvray dvbùshv̀ng mungkà nø Yohan lèga 18 tut kèní Yohan lèga 19 tut 42 høq íe. Gvzá yv̀ng we Yesu kangpe ó gønshaq dvbǿmshì we dvshà mvhøt vhǿm we dvbùshv̀ng mungkà svng rø nø tashì nø pvlacè nònggùn lúshì we angní angyaq gø íe. Inìnø dèní nø kangpe Yesu jø̀ngjǿng dvshà mvhøt vhǿm nø gønshaq dvbǿmshì we cv̀nshé we pvngà nì í rvt nø nògù we Misa tiá wa we nògù we tvrà mvvl. Wervt nø svbóy mv́ldv̀m yv̀ng belaq rì galo tvrà mvvl. Vnvp wedø wàò tvrà, decoration rì wàò tvrà mvvl. Inìnø gwashì we Father rì, jàò rì, zungshú pè rì gwashì we tvrà nø vní yv̀ng belaq rì kaq gwashì we lòng íe. Yesu kangpe jø̀ngjǿng gønshaq dvbǿmshìe wa we lòng svng dvtán we vyv̀ng rì svng gwashì we tvrà íe. Wervt nø dèní nø Misa tiá nògù we tvrà mvvl rvt nø vkangpe Yesu ó mungkà dvshà mvhøt we tvrà svng dvdvmò nø tashì we tvrà v̄le. Nvmbat tiq yv̀ng dèní nògù we tvrà yv̀ng nø gvzá yv̀ng we vkangpe Yesu gønshaq dvbǿmshì we dvshà mvhøt vwà we vhǿm we Yohan lèga 18 tut 1 kèní Yohan lèga 19 tut 42 høq rø nø shvngø̀mré rì shvngbe wedø pvlacè nònggùn lúshì nø kangpe Yesu gønshaq dvbǿmshì we lòng svng dvdvmò angní angyaq gø íe. Nvmbat vnícì yv̀ng nø gvray dvbùshv̀ng mungkà, gvray mungkà svng dvdvmò rø we tashì we mèpvng nø kangpe Yesu gønshaq dvbǿmshì we wulgáng svng vpø̄ò nògù we tvrà v̄le. Pàwalv́m wa nø ya wulgáng nø kangpe Yesu gønshaq dvbǿmshì we wulgáng í rvt nø nøngmaq svng chutcháng we mòngsø̀l èzíshà we dvciqshìe wa we lòng svng dáng we gvray ó vháng tv̀ng we jejú lún we wulgáng íe. Wervt nø kangpe Yesu gønshaq dvbǿmshìe nøngmaq svng chutcháng we mòngsø̀l èzíshà we ya wulgáng svng vpø̄ò tvrà v̄le. We mèpvng nø kangpe Yesu ó shagóng nvng shvwi v́mà we tvrà kaq nøngmaq yadø wà we lòng íe. Kangpe Yesu lvbán pvngà nì cv̀nshé we pvngà nì taq gønshaq dvbǿmshì we rvt nø vgílv̀m 3 nari taq gønshaq dvbǿmshìe wa nø shànshér kàru rì yv̀ng nøngmaq yv̀ng lúnshì we tvrà v̄le. Wervt nø dèní nògù we tvrà yv̀ng nø music rì gvzá møt we tvrà mvvl, gvzá byo dø nògù we tvrà mvvl. Haleluya wa nø yadø shvgo nø tvrà gø mvvl we lòng íe. Pàwalv́m we nø jø̀ngjǿng kangpe Yesu gønshaq dvbǿmshìe wa we lòng svng dvdvmò nø pvlacè nònggùn lúshì we rvt nø vjú røtshì we tvrà, v́mpà mv́m vnvtshì we tvrà kaq dvzaqshì we jø̀ngjǿng dvzaqshì we angní angyaq gø íe. Vrá nø sharì ke mvdaq we angní gø íe. Wervt nø yadø shvngø̀mré dòng yv̀ng nògù we tvrà nø vsvng svng lv̀mboqrì taqkèní vsvng taqkèní gø nøngmaq yadø cv̀ndøng we nògù we tvrà rì gø íe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we shá lúnshì we tvrà íe. Inìnø kangpe Yesu jø̀ngjǿng wulgáng mv́ng dv̀ng yv̀ng gønshaq dvbǿmshì we The Passion of Christ wa we yalòng nø kapà rvt rì ma kangpe Yesu angó shvwi rì vyǿ we lòng nø nøngmaq mvrà rì shvngbe svng dvcv́n dvshélv́m dvpvt nøngmaq svng mvrà chutlv́m dvpvt íe. Kangpe Yesu angó gønshaq dvbǿmshì we lòng nø nøngmaq svng mvrà yv́ng vløpshì we Satan tùng yv́ng vløpshì we tvrà taqkèní rvcv̄nglv́m dvpvt mv̀ng gø íe. Vkangpe Yesu nø vkangpe gvray svng shì we høq wulgáng mv́ng dv̀ng yv̀ng gønshaq dvbǿmshì we høq ang nø kà tàe. Yalòng nø nøngmaq svng shvlutlv́m dvpvt nvng gvray mungdv̀n ò ang cǿngcè rì ílv́m dvpvt nøngmaq svng vháng dø walv́m dvpvt kangpe Yesu nø gønshaq dvbǿmshì høq ang nø kà tàe. Walòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Kangpe Yesu jø̀ngjǿng shì we høq ang nø nøngmaq svng shóngshì we lòng nø dvciqshìe wa we lòng svng taqkèní dv́nglv́m dvpvt dvciq chónshìe wa we tvrà svng nøngmaq svng zílv́m dvpvt kangpe Yesu nø gønshaq dvbǿmshìe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Ya lvbán nø cv̀nshé we lvbán í rvt nø cv̀nshé we lvbán vbì nì, cv̀nshé we lvbán pvngà nì, cv̀nshé we lvbán truq nì, cv̀nshé we kangpe Yesu shì we taqkèní zun long we Paska Easter Sunday wa we ya lvbán yv́ng nø nògù we rvtø̀ ang nøng shvngbe taqkèní vpǿ tv̀ng we lvbán gø íe. Kangpe Yesu nø jø̀ngjǿng yadø dvshà mvhøt vhǿm we wulgáng baqshì sórí gønshaq dvbǿmshì we løp we shì we mèpv́ng wa kangpe Yesu nø zun long we gvray íe wa we lòng svng jø̀ngjǿng nøngmaq shvngø̀mré shvngbe shvngø̀mré rì shálv́m dvpvt nøngmaq nø yadø vháng tvng we nògù we tvrà lè svng wa we lòng gø íe, shvngbe svng wa.